meu carro só tem as tuas coisas, na minha mente o seu nome. E tudo que falo você não crês. Mas te abracei como ninguém, e você entendeu o sinal. Só espero que compreendas que esse amor é para sempre. Os vizinhos falam mal de nós, porque nos abraçamos toda hora. Até os deuses revelaram sobre nós. Dizem que nosso amor é reencarnação, escrita no romance do imperador. Até em Cascais todo mundo sabe. Não existe frio nem calor, não existe tempo que nos afasta. Eu sou como você, e você como eu. Se não fosse a sua cobardia, eu voltaria, amor. Oh, oh, Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Oh, Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Igual a você sou eu, nada mais se pode escrever, pois todas as cartas de amor se resumirão em nós. A nossa vida tá escrita nos segredos dos deuses. Só o imperador poderia compreender. Dizem que somos reencarnação desta história. Somos modelo de amor nessa terra. Na cidade todos olham os sinais da felicidade. Tá escrito nos meus olhos que eu te amo, meu amor. O palácio é a nossa casa, no distrito do prazer. Só você me entende. Oh, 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 Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Oh, Mônica, por que você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Amiga, tenha calma sobre o que dizem de mim. Não fui para a cama com seu querido. Mas ainda uma visita, depois vais te arrepender. Não bata minha porta, não tenho nada pra dizer. Foi o teu querido que me procurou de Acamba. Até prometeu me pagar uma casa no Quilamba. No meu aniversário prometeu me trazer os lamas. Não aceitei, não sou mulher de facilidade. Com alguém já estou, não encontro felicidade. Não sou assim, não quero acabar mal. Não quero ser um alho na panela sem sal. Não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tenho a beleza suficiente pra ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me educou que amigos posso ter, mas um homem só pra mim, só pra mim. Mas um homem só pra mim. E também me falou: Tomenanga makinoko, lele ansopa. Amor mambo, oh, tomenanga makinoko, lele ansopa. Não sei se admito que eu me ofendas desse jeito por algo que eu não fiz, mas pra todos você diz que eu sou mulher indecente, que não tenho futuro, que nada vai dar certo, porque ando com ele no escuro. Ai, ai, ai. Oh, ei, masumo, ei. Oh, ei, masumo, ei. Não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tenho a beleza suficiente pra ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me educou que amigos posso ter, mas um homem só pra mim, só pra mim. Mas um homem só pra mim. E também me falou: Tomenanga makinoko, lele ansopa. Amor mambo, eh, tomenanga makinoko, lele ansopa. Mama Kantela, eh, tomenanga makinoko. Não sei se admito que eu me ofendas desse jeito por algo que eu não fiz, mas pra todos você diz que eu sou mulher indecente, que não tenho futuro, que nada vai dar certo, porque ando com ele no escuro. Ai, ai, ai. Oh, ei, masumo, ei. Oh, ei, masumo, ei. Tomenanga makinoko, lele ansopa. Amor mambo, eh, tomenanga makinoko, lele ansopa. Mama Kantela, eh, tomenanga makinoko, lele ansopa. Tomenanga makinoko, lele ansopa. Tomenanga makinove. At Booking.com, we know how to travel. Book your next adventure with us. Stay flexible. Book with freedom to cancel. When they just want to tap and go, and you just want to get paid quickly and restock, it's time for Tyl, the payment provider from NatWest who pays next business day. Search Tyl by NatWest. Tomorrow begins today. Ngiza mbote, tata Kiaku, ngiza mbote. Oh, kutu wanga kuta. Ntondele kwayingi, kwa yeno mpe, walumbukile. Ok, yambula yatula vile, pasi bombona. Si yatela mau diambu, e tambula luko bitata. Imwene kwa kumono. Muna matondo, ingeta. Oh, na tutondele. Nkuya vimpi. Tuna mavimpi. E nengwa, kipavita mwene. Imwene, ingeta, imwene kwa. Toma keba. Mana zona ndinga katu. Ok. Tudi ne ndinga. Nangi ni, nangi ni, ngingi ye nongso. Mwana kata wizi, eh? Ok, deixa-me só introduzir. Pra quem estiver a nos seguir, a nos assistir, muito obrigado. Pronto. Conseguimos apanhar o nosso. Eu chamo o nosso Michael Jackson, né? Eu quero chamar assim. Conseguimos apanhar o nosso Michael Jackson. Pronto. Normalmente não devia ser assim, mas pronto. Mas o importante, ele está aqui. Eu vou sair. Tata andando pequena. Tata andando. Vidi, vidi. Ei, ei, mano. Ok. Ok. Eu vou sair daqui a pouco e o Tata Luvumba também vai sair. Pronto. Mu diambu Tata Kiaku, yani muntu, salu kina kiaonanga, sika vaika nswa, nswa kansi wau tumbakidi, tuma kumfindiki, tuma kunyambula kwa. Kadi uyambi, ok, tutondele. Ok, podem entender o meu kikongo que está assim. Estamos felizes. Nós vamos sair daqui a pouco. Eu saio, o Tata, vamos sair. E depois começamos o nosso programa. Tá bom, né? Ke wau ko, eh? I wau. I wau mvimba. I wau, ingeta. Ingeta. Ok. E mono, mu background, pukulu si kala, si suega ma, ok. Ke diambu ko. Tata Luvumba, mu baka kwetu. Tutondele. Oh, Tata Ndwandele kwe kena? Tata Ndwandele, yani lumokena yandi, nengwa Joana. Ok, kansi mu diambu tangu mbevo, mbote twayantika kwetu, ke wau ko? Mu diambu mumona une tena, Tata Kiaku mu nzila kena, kakena mu nzo ko, ke wau ko? Mu nzila ngina, kansi kena diambu. Tutondele. Ok. Vou meter a nossa música de introdução depois. Nengwa Kipavita, oh là là, ok, vamos buscar mais Tata Ndwandele. Ndio, wizi. Ok, Tata Ndwandele. Mungwa una? Mungwa una, Tata Ndwandele? Wenge o Michael Jackson chegou, você não tá aí. Michael, mbote, oye nompe. Mas eu estou aqui. Tranquilo. Ndolo ya, inagwa. Oh. Ma, Tata Kiaku lweke, kumwene, kuta kumona ko. Oh, imwene, mono imwene. Ok, tutondele. Mwanka zaweka kuvimbi. Ok, mu nzila kena. Ngiza, ngiangalele. Mbote twayantika. Ntanga me, Joana weka kuvimbi. Ngina kiambote. Kadi kumoneka nga yaka kwa yenda. Ngina kwa esalu mpasi, salu kikilu kiayingi, ngina kwame. Ok, tutondele, desculpe, vou meter a música de introdução, depois, pronto. Tá na mão, o Tata Kiaku tá na mão da mana Joana e Tata Ndwandele. Tutondele, tuyangalele, tufiokidi Tata, ngiza mbote. Ndolo yendi, ndolo yendi. Ndimba dekatomene ntela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba dekatomene ntela fanana yenya. Be, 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 be. Dila ndimba dekafanana ntela makafanana yenya. Be, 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 be. Makwanya. Biokele. Ndimba dekatomene ntela fanana yenya. Yenya. be, be, be. Bila ndimba je gafana nente magafana na ye nyanga. Be, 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 be. Sélection. Mavimpi meno diaka kwa yeno luta kutulanda, omu ntangwa yayi mu lokola kiaki, ova nsinga wa nsanda, ova nsi a nsanda, o vava tumokenanga kina kia lumingu. Owunu kiaki mono i mpangi eno André da Silva wa Bantu, tuna vava yo bitu kiame, o nsang'ame Joana de Freitas, tuna vava tumokena o wunu. Kansi owunu kiaki nzenza kikilu tuna yau, ya mpwena kikilu, nzenza mpwena. Ke mono ko ivova e nkumbu andi, kansi yandi mosi kadisunzula kwandi nani kena, mpasi tulanda diaka muna moko yetu. Mavimpi maku e nsang'ame Joana de Freitas. Mavimpi kikilu, ntondele mu diambu vo ngina vava, kiese kikilu muna baka o mpangi eto mpe Kyaku Kyadaff, yeno awonsono luzeye mpangi eto, kiese kikilu tuna kiau. Una luzeye, mono i Joana de Freitas. Twizidi diaka muna nsanda, tuvovelanga vo nsanda, i mwamu yeto tugwanananga mpasi vo twamokena muna ndinga eto ya Kikongo, o yeto awonsono wana Kongo. Twina vava, owunu kia lumingu, mono Joana de Freitas, lutulanda. Ntondele nsang'ame, wau se mvana e mvovo kuna kwa nzenza eto ya mpwena, nanga mvovele kala nkumbu andi kansi mono nzolele yani mosi kadisunzula kwandi kikilu, nani kena, akweyi kekalanga, mpasi twalanda muna moko yeto. E mvovo kwa nge mina, e mpangi ame, nzenza mpwena tuyambidi wau, ova valutufunukia kia nsanda. E mvovo kwa nge mina. Kizungu ke tuna kungua, mono kita kungua ko. Tuvingila fioti, acho que a linha, tempo com a linha. Ah, tá bom, tô lá, tá tudo bem. Tata André. Una kungua? Alô? Nengwa Joana, tá ouvindo, mano André? E nsang'ame. O mono nginagua. O mono nginagua. Tuvingila fioti, tata Kyadaff, tuvingila fioti. Então mono kita kungua ko e? Não, não, tuvingila fioti. Vaikidi diaka, tata André vaikidi. Ok. Ai. Ok. Mana Joana, tata mana kwaku, vova kwaku. Mana una mau, mpasi vo twawa. Inga kadi, i una kikilu luta mona sa vo e tecnologia. I una kadi sa vo mambu kaka tubakanga muna tecnologia yayi sa vo internet yawonsono. Kansi ke luvaika ko, ke luvaika ko, lukala ye patience, luvuvama, lutulanda, o unu kikilu moko twina kiau yo mpangi eto, ke lukatuka ko, lubake kunda, lufonga, kikilu lufonga, o yeto awonsono wana Kongo, tufeti mokenanga kikilu muna ndinga eto a Kikongo. Ke sa vo ko, avo mambu mankaka o yeno lwele, lufongele, lunagua, kansi lwizanga mpe, mpasi vo twamokenanga muna ndinga eto a Kikongo. Kana kutu kuzeye vova Kikongo ko, fonga kaka, wanga kaka, muna gua o wantu belongokanga. Twina vava o yeto, muna lumingu lwalu, twina vava muna nsanda, sa vo o mpangi eto André obakidi e mvovo, kavova mana kena mau. Twina vava kikilu, ke lukatuka ko. Ingeta nsang'ame, i una mvovanga, kadi e mambu mena vo, o mpangi eto tukele yandi vava, Kyadaff, twakala ne mu nsinga kansi ovididi, wau tuta teza mpasi kavutuka diaka mpasi twalandila kaka na moko kieto. E mambu mekalanga vo, o mama ma nsinga, mekalanga vo malani, ovo ma direct, mambu mevanga ko, mambu nkaka melesa makuyo. I dina vo nsang'ame, tula kwe moko, muna tuvingilanga o mpangi eto, keza kota diaka. Una kadi tuta vovela. Oyeto wau, e nza yayi, muna nsinga kaka. Mawonsono tuvanganga muna nsinga. Atwakalanga muna tempu yayina, muna nta yayina ya ankulu zeto. Ubakidi o kaka e nsengo, ngeye kaka okwenda kuna nguba zaku. Ingeta. O wau, tufeti vava o nsinga, kadi o nsinga yandi ovanganga o mambu mawonsono. Muna ntangwa za nkaka zeto, yeto kaka twavatanga, mo moko meto mavanganga o mambu. Sa vo okunini e nguba, o nguba mpe ngeye okuna nguba muna moko maku, kuvava ko vo o nsinga keza, kakunini e nguba. Sa vo, i wowo kikilu twita vovela, o nsinga wau kikilu yeto kaka nsinga kaka, sa vo, mambu mpe kutuvanganga. Talanga to wau, o mpangi eto, tubakidi, otayidi, okatukidi muna nsinga, sa vo, kansi twina vingila, kota ke kota, kota ke kota, sa vo, lukala vava ke lukatuka ko, omono kizolele ko vo, avo mpangi eto wizidi, oyeno, ongiele lamba o luku, ongiele vanga owo, lufonga, lwavingila o mpangi eto keza, mpasi vo twamokena muna ndinga eto a Kikongo, twazaya vo nani i mpangi eto ndiona okwiza, mpasi oyeto, mona kaka tukumonanga, una gimbila, una gimbila, una gimbila ye nkunga miandi, sa vo oyeto awonsono, omono mpe kinzeye kikilu, mona kaka ikumonanga vo, o mpangi eto a Kongo, una gimbila, kansi kinzeye ko. Sa vo, o unu kiaki, i una kikilu, una vava, kwiza ke kwiza, twazaya kikilu nani oyandi muntu yoyo, o mpangi eto a Kongo, ogimbilanga muna ndinga zawonsono, imbidi muna ndinga Kikongo, muna ndinga za Mputulukezo, muna ndinga ya Lingala, sa vo e ndinga zawonsono yandi gimbila kaka ke gimbilanga, kiese kikilu muna mona vo mpangi eto kikilu una, ogimbilanga kikilu, kutuvananga e kiese. Twina vava diaka. Mpangi ame André, baka kwakwe mvovo, e mpangi ame. Ingeta nsang'ame, kadi o unu kiaki diambu tuvovela, e diambu dia luvatumuku dia ndinga eto ya Kikongo muna nkunga. I dina vo tubokelele o unu o mpangi eto Kyaku Kyadaff. Keza mokena yeto, mpasi twazaya mena tulenda vanga o unu kiaki muna vatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Kansi tuna vingila diaka fioti vo nendi kota kadi o nsinga za kaula. Mvutukidi wa, mvutukidi, mvutukidi. E tata Lueke, tata Lueke. Ah, ke diambu. Lundoloka, lundoloka, lundoloka. Mpangi ame. Wantu batuloloka mu diambu nsinga zenguka zengukidi, e mvovo kwa nge mina, se udisunzula dikati. Ingeta, nkumbu ame Kyaku Kyadaff, i ngimbidi, mu Luanda nkalanga. Bon, i momo kaka mfwete vova, kadi wa, kiese kiayingi na kiau muna kumbokela yakala yo yeno muna gianzale kiaki, kwaku nchiva sau, twamokena mambu ma ndinga eto, ingeta. Ingeta, ngiangalele kwayingi muna mvutu zaku, e nani, e mpangi ame. Kiese kikilu tayingi tuna kiau muna kwiza vava nsi a nsanda mpasi twamokena muna ndinga eto a Kikongo, kadi ndinga eto o unu kiaki mu fuka ina. Kansi, muna wantu bena kuvo i ngimbidi, nga nge una ngimbidi wa mpwena kikilu, nanga tulenda vanga e salu yeto awonso tuzolanga e ndinga ya Kikongo, mpasi twavatumuna e ndinga eto, mpasi ke ifwe ko, yenda kuna ntwala. Kansi, se tuyantika kala muna yuvu yeto, nsang'ame mpe, Joana mpe, bosi kuvana e kiuvu, kansi mono e kiuvu kiame kia ntete kiau kiaki. Kadi mono mpe nsidi nanga mpe yadisunzula kwa mpe kuna kwa ngeye, ke tuzayane kansi mono mpe i mwana Mbanza Kongo, muna Mbanza Kongo yawutukila, nanga kuna Mbanza Kongo yawutukila, kuna Nsongo Ivuna yasansukila, kuna Álvaro Buta yawutukila, kansi o unu kiaki kwaku France nzingilanga, mvu 20 nzinga kalo kwaku Mputu kwaku. Wau, o mono e kiuvu kiame kia ntete kuna kwa mpangi ame kiau kiaki, kiese kiaki na kiau kuna saza yaku. E kiuvu kiame kia ntete i kiau kiaki. Utuzayiseti fioti o lusansu lwaku, akweyi wawutukila, akweyi wasansukila, yo mu unu kiaki utuvovese kala muna Luanda ukalanga, dina vo udisunzula kwaku diaka mpasi nkangu aku awonso zaya, bosi tulanda diaka muna yuvu ita nkaka ikwiza landi. Ntondele. Bon, o mono i mwana Mbanza Kongo, kuna Álvaro Buta yawutukila, wakutusa vo nsivikidi, yazaya ko nge vo kuna Álvaro Buta mpe wawutukila. E nzo ame vana nima somba dia bale, e nzo ame i vavana ikalanga. Kuna Cerâmica, kuna Cerâmica. Kuna Cerâmica, ingeta, kuna Cerâmica, e sikola, takana ingileke. Kuna Cerâmica, ingeta. Ya, kansi kuna Guaia, kuna yatangile mansoneki mantete, portanto muna primária, kuna Guaia, depois escola missionária, bosi yaenda kuna kwa Mpelo. Kuna yaenda longokela o masoneki mampwela. Ingeta. Kansi, ingeta. I nkwa Kinkombo, kuna nzila ya Kwimba, portanto i nkwa Nkalambata, kuna zunga kia Nkalambata. Vo wele kuna Lambu, Seke, Kuzi, ingeta, Kibena, Kinkombo i vata diame. Kansi muna Mbanza Kongo, ingeta, nsansuka, twakala kuna Kinkombo, donc, mvu tanu twakala kuna Kinkombo, mu kuma kia guerre, muna 92, twaenda tina kwa kuna yeto awonsono, kuna twakala, bosi twavutuka muna, muna 97, ou 96 ou 97, twavutuka muna Mbanza Kongo. Kansi i nkwa Mbanza Kongo, muna yawutukila, kuna Álvaro Buta, ingeta. Ntondele diaka, mpangi ame, muna mvutu miaku, muna mvovo miaku tuwidi, kadi wau diaka simvana mpe diaka o mvovo kuna kwa nsang'ame Joana, nanga yuvu mpe kina yau, bosi tulanda diaka. Ntondele kikilu muna yuvu yaku, nanga wantu beta kutulanda, nanga beta kiangala muna zaya kuvo o ngimbidi eto ampwena, o unu kiaki wizidi mpasi keza mokena muna ndinga eto kikilu a Kikongo ina tuzola. Nsang'ame, mvovo kwa nge mina. Kiese kikilu wau ivova. Kiese kikilu, kiese kina kiau. Mu dia mvovo yeto, mona kaka tumonanga Kyaku Kyadaff una gimbila, ye video awonsono twina mona, sa vo. Kiangalala tukiangalalanga twamona vo mpangi eto, o mwana Kongo, o mwana Mbanza Kongo, gimbila ketoma gimbilanga, sa vo kiese kikilu kutuvananga. O mono mpe yadisunzula, o mono i Joana de Freitas, mono kuna Holanda nkalanga, kuna Rotterdam, i mwisi Mbanza Kongo, kuna bairro Sagrada Esperança, kuna Comércio Interno, lado a Roma comércio, kuna comércio interno, i kuna kikilu yasansukila, tuka kuna Mputu ngina mvu 32, 32 anos, savo yayingi kikilu, kansi muna mona vo e ndinga eto ya Kikongo ina kaka muna ntu eto, ke tulendi vilakana ko, savo i una kaka tukwendanga kaka malembe malembe. Twavovanga kaka e ndinga eto ya Kikongo, savo i una kikilu e nkunga miaku, kiese kikilu, kiese kikilu. O mono ngina e kiese, savo ngina mokena yo nge. Tina mokena. Muna giantika, mvovele vo o zono yakele kuna vata dia Arnhem, kuna Holanda kwaku. Ngwananene yo wana makento mole, savo kuna festa, savo i nkunga miaku bakinininga. Wow. O mwana nkento ndioyo ovovele vo Gisela, nkumbu andi Gisela kuna Arnhem. O mono imvovese vo o mbazi, o mono yo Kyaku Kyadaff nkala yandi. Ovovele vo, mana Joana, vova kikilu kwa Kyaku Kyadaff, o mono imveni kikilu kiambote, ofeti lwakisa e kiambote kiame. Savo yo yo yo, ndwakisi kikilu kiambote, yandi ke vovanga Kikongo ko, kansi avo zolele vova e kima kimosi muna mputulukezo kwa mwana nkento ndiodio, Gisela kuna Arnhem. Ingeta. Tomene tonda, mavimpi kwa yeno. Gisela, tudo de bom. Estou muito feliz de saber que você gosta da minha música. Tenho a máxima certeza que em breve estaremos juntos, porque eu terei, em novembro, terei um espetáculo em França, numa sala de cerca de 2.000 pessoas em França, no mês de novembro. Portanto, convido todos os angolanos e todos os bakongos que vivem na diáspora que venham em França para podermos fazer a festa. Será pela primeira vez um cantor angolano poder cantar numa sala de 2.000 pessoas em plena França. Então, Gisela, conto com a sua presença e vamos tirar fotografias. Akweyi tata, kia mbanza, kia mbanza, tata, va mbanza? Gisela. Kia mbanza? Yinga. É concerto na Paris. Na Paris, kuna Paris, tutondele. Ah, ntondele kikilu, savo dodokolo muna vova e ndinga mputulukezo, mu diambu vo o ndioyo mwana nkento lomba kikilu kalombele, savo ngienda lwakisa o nge kwa Kyaku Kyadaff, mono ndwakisi kaka. Mpangi ame Kyaku Kyadaff, ngiuvu ame, ndenda vova kikilu, akweyi walongokela o gimbila? Bon, kiuvu kiambote. O mono, antidu o mono kiakala e vuvu ko vo si yakala i musicien. Donc, e mono, e ngindu zozo za gimbila ke zayantika kolo ko, ozevo o mono o se ame guitarra kabulanga. O yandi vedette kakala muna Mbanza Kongo, donc kasala yo Velo Manuel, kasala yo Médicos Sem Fronteira, kasala kuna HCR, kasala mpe ye mindele miawonso miayenda muna Mbanza Kongo. Après, auxiliar ya cozinheira Ludi Kisasunda kakala. Donc, kuna logística kasalanga, donc yandi sa wazaya kakala o se ame. Kansi guitarra kabulanga o yandi, mais kwa mono, kwa yeto ke twakala e vuvu ko vo bon, muna família eto kwafwana tuka o muntu kayimbila. Kansi ngina e vuvu kuvo o mama miziki mina muna menga. Donc, tugimbila, tugimbilanga, o mama ame kagimbilanga, o papa ame mpe kagimbilanga. Kansi kevena muntu wavaika muntu wantete ko kayimbilanga. Kansi mpe mono kiakala e vuvu ko si yayimbila, yakwenda kuna séminaire, kuna kwa zi padre, kuna yaenda longokela o mama mankaka. Donc, o nge ozolele wakala o nganga mbuta, wakala o nganga Nzambi, ofwete longoka o gimbila. Kansi kiakala e vuvu ko vo si yayimbilanga kina nkatuka yakuma se i musicien. Donc, kwa Nzambi kaka mfwete mo vana mambu momo, una mayantikila, kuna universidade tukwendanga muna activité ya wana sikola, mono ngina bula guitarra, ngina ngina gimbila, wantu bena kumvana e ngolo kuvo bon, ndolo yandi muna salu kiokio, tuna e vuvu kuvo nge una kwenda, una kumanga kaka si walwaka kwanda. Donc, una mayantikila o mambu, ingeta. Kiese kibeni, kiese kibeni, ngia nsi kikilu kiambote, muna mona vo família wonso na kikilu, savo muna nkunga lwina, o yeto tuzeye diaka vo mbundi aku mpe, gimbila una kwiza, una gimbila mpe. O mono inzeye wo kikilu, savo ya família kikilu. Tutondele kikilu, muna mona vo kikilu twazaya kikilu o mpangi eto Kyaku Kyadaff, akweyi katuka, akweyi kayantikila, akweyi kayantikila o gimbila, savo kiese kikilu, kiese kikilu. Mpangi ame André bakumvovo, kansi mpangi ame André, o nsinga uzatukini. O nsinga uzatukini, kansi yeto tuna vova kikilu, tuna vova kikilu. Mpangi ame Kyaku Kyadaff, o yeto twina mona o yeto kuna Angola tukalanga, o yeto tu Akongo kansi Kikongo kaka ko, Angola yawonsono. Twina mona mpe, savo e ndinga zeto, e ndinga za nkaka zeto, e ndinga za nkulu zeto, ke zitoma vovwanga kikilu ko, savo ke yeto Akongo kaka ko kansi Angola yawonsono. Navwave kansi twina mona mpe o wana matokotoko bena kwiza mpe, bena gimbila mpe, bena longoka mpe, bena gimbila. Kansi tumonanga vo ndinga za mputulukezo kaka begimbilanga. Kuna vata dieto dia Afrika, kuna vata dieto dia Angola, kuna vata za nkulu zeto, kuna vata za nkaka zeto, kansi e ndinga za mindele kaka beta gimbila, savo bena tula e ndinga za mindele kuna ntwala, kansi e ndinga zeto, e ndinga za nkulu zeto ke begimbilanga kikilu zayingi ko. I diambu diodio ngina giuvula kikilu, savo kia malongi olenda vana kwa matokotoko, kwa ndumbalele, kwa wantu yoyo awonsono beta kwiza, mpasi vo batoma talanga kiki, batoma gimbilanga muna ndinga eto ya Kikongo? Bon, o mambu ma ndinga, mambu mamosi ma mfunu. Kadi wa muna ndinga, twafwana longa e vata dia mvimba, twafwana longa e gerações zawonsono. Kansi o mambu mena vo wantu nsoni bemonanga muna vova e ndinga au. Donc, wantu ayingi nsoni bemonanga muna vova akweyi batuka, keti nani, e kanda diandi akweyi, e vata diandi akweyi. Donc, vo mwene nsoni kulenda vova ndinga aku ko. Wau mono, e kima infwete vova kwa wana matoko, bakadionga, kadi o unu muna bokelwa Kiaku Kyadaff, wantu kiese bemonanga muna bokele nkumbu ame, kansi e kolo kiakalanga sa vo nkumbu za mputu kaka. António kaka, Mendes, o Carvalho, i zina kaka e nkumbu zakalanga vo nkumbu za mbote. Kansi o wau, tunamona kuvo wantu bayantikidi o soba e ngindu. Mu kuma, o yeto, tuyantikidi o gwanda muna ntulu kuvo mono i Nkongo. O ngw'ame Nkongo, o s'ame Nkongo, oko yatuka. E ndinga mvovanga eyi. Kansi e kima mono monanga kima, diambu dimosi diambi. O wantu ale bavove Kikongo, e kima bevovanga Lingala, kina kwame contra Lingala ko. Kina contre ko, kansi eto Akongo, mambu tuvanganga. Kuna mafwa, Lingala. Kuna nkinzi, Lingala. Kuna makwela, Lingala. Kevena diambu ko, twafwana kutu vova e ndinga yoyo, kansi ndinga mosi ya ngolo. Weto, vo ke tukatukidi ko muna ndinga yoyo, e mwa e Kikongo endela kuna ntwala nkatu. E mputu mpe ntangu zankaka, o wantu kana kutonze kwandi vova e Kikongo, kansi ake mona ko muntu vovanga e mputu yandi kutele. Donc, tufwete songa kwa wantu o mfunu wa ndinga yoyo. Vo ke tusongele kwa wantu o mfunu ko, o wantu ke bebakisa ko, kansi o yeto tuna e opinião pública, twafwana kutu vanga o songela o wantu e nzila, muna vove, muna gimbila muna ndinga yoyo, muna soneka muna ndinga yoyo, kinumana wantu basobe ngindu. Savo tuzeye kweto kikilu e salu kiaku kiambote, kikilu salu kiambote ovanganga, mpasi vo tuka wavaika, o yeto kikilu eto awonsono Akongo kikilu kiese kikilu tukalanga kiau, muna mona vo o mpangi eto kikilu wazayakana Angola yawonsono, mba una gimbila mpe muna ndinga eto ya Kikongo. Savo e kiokio kikilu kiese kikilu kikalanga, tuna mona mpe o wantu ayingi mpe bena vovela mpe Kikongo, Kikongo, bena bwa mpe muna nkunga miaku mpe una kotesa mpe e ndinga ya Kikongo. Savo e kiokio kikilu salu kikilu kiambote, kiambote, tuna yangalala kikilu muna diambu vo una gimbila kikilu mpe muna ndinga ya Kikongo. Savo, mveni kikilu o mvovo kwa mpangi eto André mpe una vava. Osolele ko ngiuvula, konso kima. Ingeta, ingeta kikilu. Ngiangalele diaka nsanga muna kumvana e mvovo, i dina vo tuta kwenda landilila kaka muna moko kieto kia Kikongo, nangu wantu beta kutulanda, beta yangalala muna moko kiaki tuna mokena mu diambu dia nki, dina tuta vanga o yeto tuzolele kuvo e ndinga eto ya Kikongo yavatumuka. Wau mpe muna kudisunzula mpe diaka fioti kuna kwa mpangi ame Kiaku Kyadaff, o mono mpe ngimbidi mpe ngina. Muna Mbanza Kongo mpe yayantika o gimbila kansi mpangi zame ke bazola ko yalanda e nzila yoyo ya gimbila. Kansi o unu kiakinanga, ngita teza fioti o kwenda o nkunga ame wantete yavaikisi nangu koko Angola, wawilu okala e nkumbu bokela kuvo Me Encanta la Vida. Kuna Rádio Nacional ya Angola osikanga muna programa ya fuku ya ina. Donc, tuna vava kuvo, o yeto unu kiaki tufeti vanga kuvo, tufeti gimbilanga ngimbidi mpasi twamwanga e nsangu mu diambu, e ndinga eto ya Kikongo, tufeti yo toma lunda kikilu. Nanga tuta mona kuvo muna nsi zankaka, kuna Senegal, o Youssou N'Dour nanga, e nkunga miandi otoma gimbilanga kikilu muna ndinga ya Wolof nanga Bambara ketoma gimbilila. Tuna mpe diaka mpangi zeto mpe diaka kuna simu dia Kongo, mpe diaka begimbilanga muna Lingala, mu diambu dia nki, muna lunda kaka e ndinga au ya Kikongo. Wau e kiuvu kiame kikwiza, i kiau kiaki mpangi ame. Kadi ola ita kwenda. Aweyi tufeti vanga o yeto angimbidi, kadi o mono mpe diaka ingimbidi. Kana vo kitomene zayakana ko ku Angola kansi muna kete kete ngina kwiza kwa. Wa o yeto angimbidi, ye e ndende beta kutala, beta landa e tandu yo beno kunima. Aweyi tufeti vanga, muna nkunga mieto mpasi twavatumuna e ndinga eto yawakana kikilu e nza ya mvimba? Ke ku Angola kwa kansi e nza ya mvimba. Kadi Kikongo, ndinga ya mfunu mfunu. Okwenda kembi nge kuto ndumba kutu muna Kikongo, mono kadilanga okweti. Yambote mbote, kwa zina susu muna wantu. Ingeta. Ingeta, mpangi ame. Wau e kiuvu kiame, aweyi, wau yeto ayimbidi kikilu, aweyi tufeti vanga mpasi kuvo e ingi anange anaita kwiza landi kunima, yo yeto ayimbidi eto awonso mpasi twavatumuna e ndinga eto, kadi eto Akongo kuna Angola, ndonga twina. Tuna mpe yo mpangi eto Socorro, tuna mpe diaka yo Júlio mpe diaka, tuna mpe diaka Alexandre diaka, oka kwa Guiji, ndonga kikilu twina wa, aweyi tufeti vanga mpasi twavatumuna e ndinga eto kikilu yawakana muna nsi a mvimba? Kadi o nkunga, o muntu awonso akekimbilanga muna nkunga, o nkunga vo mbote kwandi wina, mu diambu muna tandu kiakina e nkunga mia Michael Jackson miasika. Pile, pile. Ke twazayanga mio nsasa ko kansi o nkunga una ogwa. Muna kete kete wantu uvene e tima kuna kwa wantu mpasi balongoka e ndinga yaina muna nkunga wau. O yeto mpe studio wau. Tuna mbasi kikilu, mu diambu e mbebe yo tuna yau kikilu ya mpwena muna vatumuna yo mwange nsangu za ndinga eto. Aweyi tulenda vanga mpasi ndinga mpasi kikilu yenda kuna ntwala, mpangi ame? Bon, e mbebe yoyo ya yeto angimbidi ingeta, kansi mpe fwete kala mbebe mosi ya nkangu awonso. Kuma, vo muntu oyimbidi o nkunga muna Kikongo, disongele vo nkangu awonso, bafwete vanga zi video. Bafwete vanga video, bafwete kina muna nkunga, o bafwete vanga zi WhatsApp, bafwete vanga TikTok, Instagram, kinumana e ndinga yenda ku ntwala. Kansi wa muntu vo oyimbidi muna Kikongo, wantu beta vova diambu ko. Ogimbila muna Mputu bavovele diambu, disongele vo bo, découragement. Donc, tufwete songela vo angimbidi, tufwete kala ye mbebe yoyo ya gimbila muna Kikongo. Kansi o nkangu, ufwete kala ye mbebe ya tambula e nkunga vo yeto tuyimbidi muna Kikongo. Ingeta. Kinumana, yeto awonso twakala vo, twamika miambu wa twalekela kumosi. O yeto vo tuyimbidi. Kumosi, usikamena kumosi. Ingeta, ke vena muntu tavanga publicité ya nkunga miomio ko, yeto kwenda ku ntwala. E ngolo zawonso kinumana e ndinga yenda ku ntwala, ifwete kala ngolo za yeto angimbidi yo nkangu, ingeta. Ntondele muna mvovo miaku, tuyangalele kikilu muna yo kwa nkangu awonso uta kutulanda omu lokola kiaki. Wau, mvene diaka o mvovo kuna kwa nsanga ame, Joana, vo kiuvu una kiau, yuvula kadi unu tuna vava, o mpangi eto una va mpasi kavutula yuvu, kansi mpe nanga salu kena kiau, twenda kweto, tonde. Inga. Omono kize yimbila ko. Yakalanga kindende, kuna missão a padre, kuna igreja católica, kuna missão, kuna coral yakala, kansi ndinga ame ke yakala kwa yambote ko kansi, yimbila kaka yimbilanga. Kize yimbila ko. Kansi mono, e ngiuvu ame, mpangi ame Kiaku Kiadaff. Muna mona vo, o nge mpangi eto, o nge yimbila kalo yimbilanga. O nge yo zayakene, o nge una kala ye mianzi. Wavanga kala e mianzi muna yimbila, we fwete vovela. Kansi twina mona kikilu, o yeto twina yo matokotoko mayingi kuna mbanza eto a Kongo, o wana eto bena nwana kikilu, bena nwana, muna vo, sa vo, bazanguka mpe, bavanga mpe kima kiambote. Sa vo, e ngiuvu ame, muna mona vo, o ngeye mpangi ame, e Kiaku Kiadaff, o ngeye una kala ye mianzi. Kia kima kikilu, o ngeye kikilu, olenda vanga no futuro, plano ofwete vanga, mpasi vo wavanga vo, o wana eto mpe kuna Mbanza Kongo, o wana eto bazolele mpe, beta vanga mpe ngolo, beta nwana mpe mpasi vo benda, benda mpe kuna ntwala. Kia kima kikilu, kia plano una yau, muna vanga vo, o wantu eto yoyo, pa ajudar essas crianças, muna vanga vo, a matokotoko yoyo mpe benda mpe kuna ntwala. Vingila ntete, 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 o mwana ame kavutula mvutu, olesa pa ke Mbanza Kongo kaka, Akongo awonso kadi o nkangu a Kongo, ndonga twina ke ku Mbanza Kongo kaka, kuna Akongo, ntonde. Ok, o nkangu a Kongo. Ingeta. Katwidi mvovo miame, ke Mbanza Kongo kaka ko, nkangu a Kongo. Ingeta. Una kungwa mbe, kansi wa nkita kuntu makulu wako. Ngina kugwa nkazi, ngina kugwa. Mono ngina kugwa mpe. Nsanga ame Maria Masama mbote zako. Ingeta. Kiuvu kiambote. E kiuvu kioko kiambote. Kansi wau, bevovanga mbuta kuvo, okwendanga nda sotolanga, olandwanga nda sotolanga, ke wau kwe? Ingeta. I wowo kikilu. Ingeta. Bisongele vo, o mono ngina kubama kwame kinumana yavanga konso kima kwa matoko na bena e vuvu kia yimbila. Kansi wau, vo tale mfuba, tala o maza. O mono kilendi vanga salu mono mosi ko. Kilenda vanga salu mono mosi ko. O wau, o yau bebokelwanga kuvo empresário, konso empresário kuvo Nkongo. Tufwete yambula, keteni kala diaka twa kiula ko. Twa yula ko. O kiula ni kevanga. E mvula vo ina noka, o yandi waswama muna nsi a maza. Wa e mvula kina imanisa, o yandi ovanga o mazu. Kwa, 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 kwa. Wa kima, e diambu nzolele vo ta kingana, sasula. Donc, o yau bafwete kutukumama. Wa ezi empresário ke bemonekanga ko bana bena e nzimbu. Bena e nzimbu muna kutukumama. Kinumana o yeto tuvanganga e diambu, o yau bena kumama, bena kutuvana e ngolo, una mevangamena muna nsi zankaka. Donc, vo kina ye sponsor ko, vo kina ye wantu bekunkumamanga ko, ke tulenda kwenda ku ntwala ko, e miziki mikwendanga yani mosi kaka ko, miziki mikwendanga nzila mosi ye nzimbu, vo e nzimbu zina, ye miziki miambote, o muntu wele. Kansi wafwana kala miziki miambote, vo kuna e nzimbu za futa ko kima, o wantu bavange e salu kiambote, kulenda kwenda ku ntwala ko. Donc, dianu ngita lomba kwa yau ezi empresário ya bena kuvo Nkongo, konso fulu kina wina, vo zolele kunkontaktara, vo wana matoko tuna yau kinumana bavange nkunga, tufwete kumama o Kiaku Kiadaff, yo wantu ankaka diaka kinumana twalandakana kaka e miziki mieto. Ingeta. Ntondele. Ntondele. Otomene vova kikilu, mu diambu vo, i una kikilu bevovanga vo, o yeto tufwete yantikilanga muna mianzi. Twina mona vo, e indende twina kikilu, e indende kikilu, ye bena e talento. Kansi, avo yeto ke tuvangidi vo ko, twavava e talento yoyo, twavanga vo e talento yoyo yenda kuna ntwala, sa vo wana kala kaka muna nsi kaka bekala. I una kikilu ya empresário zozo, yau kaka tufwete bokela, tufwete lomba, mpasi vo o yeto mpe kuna Kongo, tuzolele mpe o yeto mpe, muna ndinga eto mpe yamanta, E nkunga mpe, wa matokotoko mieto, o wana eto mpe, bazeye o gimbila, bazolele gimbila, bezanga mpe, bayimbilanga. Mu diambu vo, muna gimbila, savo, muna vova e Kikongo, muna sikola, savo mpasi ina nkaka ke bevovanga, kansi, muna luyimbilu, bevovanga, muna nkunga. Savo, yeno kikilu lugimbilanga, yeno kikilu lufeti vanganga mpe muna luyimbilu lweno, we bevovelanga muna Kikongo, muna nkunga mieno lugimbilanga, lwina longa mpe e ndinga eto a Kikongo. Savo, i una kikilu tufeti vanga kikilu yeto awonsono kikilu, vamos investir. I una kikilu, mpangi ame André, baka e mvovo. Ntondele diaka, e nsanga muna kumvana e mvovo, ntondele mpe diaka, muna mvovo mia mpangi ame na kavovele, nanga, e diambu dina kavovele, diambu kikilu dia ziku, mu diambu dia nki ovanga o nkunga, ke una kaka kuvo, wele ovangidi o nkunga, ovwene kwaku, ozikidi e moko, o nkunga ofeti omwanga, o nkunga ofeti kala kuvo wantu bawa, o muna wantu batete bawa o nkunga, ofeti kwenda kuna radio, kuna televisão, mpasi o nkunga kwa wakana. Mana mawonso, nzimbu melombanga. I dina vo, o mpangi ame kikilu, nani, mvovo mia mbote kwani kavovele, i una kikilu kadila. Kansi e kiuvu kiame, yadi kiuvula, ovaikidi kwani nango nsinga ozengukidi diaka. E kiuvu kiame kiadi kala kadi. Vena mpe o wantu ankaka, empresário zankaka yoyo bekwenda bakina empresário ondi una. Okubaka mpasi wavanga e nkunga, ezaka ola, bekala kuvo, vo nkunga ko vanga, kulensa tula Kikongo. Vo nkunga olensa vanga, ofeti tula kaka e ndinga, o Kifalansa, o Kimputulukezo. I dina vo. Sanga mo sevelo koko, Isabel. I dina vo, ayeto Akongo, Akongo yaina bena kuvo. Ntangu mbevo ekuma. Iye. Ingeta. E nkazi, ingeta ovutukidi, ngiangalele. Una Kongo ambe? Una Kongo e nkazi? Alo? Kalunga. E kiuvu kiame kiansuka kadi e ola ita kwenda kwandanga mpaka mpe saluna kiau. E kiuvu kiame eki. Oyeto Akongo atusila tuvova nkuvo, Akongo bena kuvo empresário, no ya nkiti, mina mia mpwena bazakene kuvo bena e nzimbu. Yau bafeti kala nkuvo batutule moko yeto angimbidi, mono nsidi wa kutu, ingimbidi ngina kansi kina muntu kondo no okunsadisanga, mono mosi mvanganga e nkunga miame, kuna kwa mbuta Niboma nkone me uvangilanga, yo Ramazani okunsikilanga e gitara. Wau, ovanga o nkunga, nzimbu kalanga, muna mwanga mpe o nkunga, mpasi o nkunga kwa wawakana na nzimbu zilombanga. Wau, dia ludi kuvo, vena o wantu ankaka, natubokele kuvo empresário, vo zolele vanga o nkunga aku, vo zolele tula e Kikongo, banesa kusima kuvo kutudi Kikongo, ofeti kimbila kaka muna Kimputulukezo. Kiwidi kwe mpangi ame, vutule, vutule, yavutukila ingeta. Yavutukila, ani mvovange. Mamo tukavova nkuvo, empresário Akongo yana bena nzimbu, yana bafeti tulanga e moko muna nani ovo muna batudi tula mpata, mpasi vo, batusadisa, batuva tu muna oyeto, tuna itwa ngimbidi, mpasi batule nzimbu, kadi o nkunga ke una kakuvovangidi o nkunga kansi ofeti vanga o nkunga, wa mwanga, o muna ugwakaninanga, nzimbu zivava. Omono kuta nsidi wau, kina yo muntu ko, una kuna nima, okunsadisanga, mono mosi mvanganga e nkunga miame, yo mbuta muntu Niboma nanga, onzadi mbuta muntu Niboma, wavanga e nkunga mia Pepe Kallé yo Madilu, mono, kwa yani kwenda vangilanga e nkunga miame, yo Ramazani okunsikilanga e nani vo e gitara. Kansi, kina yo muntu ko kuna nima okunsadisanga, i dina vo. Ludi kwandi kuvo vena ye empresário zankaka vo, une toko Kongo la, wele sa vanga nkunga aku, bavovese kuvo nkatu e kiau Kadhafi kutudi e Kikongo, kotulaka Kimputulukezo, maludi kwandi? Kiwidi kwe rede savo. Mbo, munazenga mpidi mbomala, ani mvovanga. Vena empresário zankaka kuvo se kwenda vanga o nkunga aku. Vo tula e Kikongo muna nkati ka nkunga aku bavovese kuvo kutudi Kikongo, kotulaka Kimputulukezo, ludi e? Alo? Alo, si? Una Kongo ambe? Ai, owa se kugwa diaka. Kituka kugwanga diaka. Ani, ani ngiuvulanga e. Ludi kwandi kuvo vena empresário zankaka kuvo, kina vo o Nkongo se kwenda vanga o nkunga aku se tula e Kikongo muna nkati bavovese kuvo kutudi Kikongo ko, ofeti kimbila kaka Kimputulukezo, maludi e? Não, não, maluvunu, maluvunu. Empresário kina e ngolo zozo ko, maluvunu. Omo, maludi mbe. Vanga mauna ko. Não, maluvunu. Ngeta. Eti e Kikongo muna nkunga kia musicien. Ngeta. Yani ngimbi kwandi fwete vova kuvo bon, mono mu Kikongo ngimbidila. Não, empresário kina e ngolo za vova kuvo nge waimbila ka muna Mputu. Não, não. Maluvunu ke mevanga manga ko. No. Ke diambu ko e nkazi, kansi kina vo wantu tatuka kuna zunga kimosi kuna Álvaro Buta tawutukila, muna Mbanza Kongo watuka, kizeko keti bosi osinga tonda e lumbu twasoneka o nkunga yeto ngole, twayimbila wo, twavanga kilu muntu, na kilu seko tuvangila kilu nkunga, na twayimbila wo kilu muna Kikongo, muna ndinga eto mfunu mfunu, kizeko aweyi omwene muna ngindu mio. Kivena diambu ko muna lusadisu lwa ndinga eto, muna nata e kinkulu kieto kwanda. Kivena kwa diambu ko, mono kuti e lumbu kina kia novembro si yakala momo, oko ko Paris, tuwawana kweto, donc, kivena diambu ko. Ke diambu ko e nkazi, ntondele. Ntondele kikilu kwayingi. Wau kina vo e ntangu eto mpe ita kwenda muna landa lilaka, nanga mpe muna kalu wina, nanga ku mota kwenda. Yavana o mvovo kwa nsanga ame kavova e diambu dina dia nsuka, bosi mpe diaka mvutuka ya kuna kwa nge mpasi. Wavana vava mvovo kuna nsuka mpe wakanina mpe o nkangu kwa wonso, tuka kutulandanga omu ntangu yayi. Ntondele. Ke diambu. Inga, vova ame. Vana mpe, sa lukayanu ko. Ingeta. Inga, yuvu kia nsuka. Mpangi ame, e Kyaku Kyadaff. Ongeye, e nkunga mia luzolo kaka ogimbilanga. Mia sentimental, savo. O wantu vovi nkuwa nkunga miaku, savo. Nia nzola. Nia nzola. Akweyi umbakilanga kikilu inspiração yoyo, akweyi itukilanga kikilu, o mambu mama ma luzolo lolo ngeye ogimbilanga kikilu, akweyi itukanga inspiração yoyo? Bon, o mambu ma nzola, e nzola inata kwa wantu kwandi, donc, mono, inspiração kwa Nzambi kwandi itukanga, donc, muna mambu tuzinganga, we tuzingilanga. Mono nzola ngo gimbilila muna otula mambu ma nzola mu songela vo wantu mu nzola bezinga. Donc, konso fulu, kiakala mu Mputu, kiakala mu Kikongo, kiakala mu Lingala, savo e nzola ke ina e ndinga ko. I dianu muna gimbila muna nzola, diambu dia mfunu muna vana e nzila kwa wantu bazolana, kinumana muna zingila kiambote omu nza. Donc, evo tukondolo e nzola, ke tulendi zinga kiambote ko, ingeta. I dianu ngimbilanga muna mambu ma nzola. Salu kiambote kikilu, twina mona kikilu, savo twina mona salu kiambote. Ntondele, o mono ntondele kikilu, ntondele kikilu, mu diambu vo muna mokena yo ngeye kikilu, twina mokena, mona kaka ikumonanga, tala kaka ikutalanga, kansi o unu kikilu tumokene, savo kiese kikilu ngina kiau, kiese. Kivilakene ko mpangi ame Maria Masamba, yandi ofonganga muna kunda kiaki kia nsanda, kansi mpangi Maria Masamba kena vo ko unu, imvene kiambote, mono kimvilakene ko. Savo, ntondele kikilu mpangi ame, Kyaku Kyadaff. Savo, salu kiambote utasala muna gimbila kiki muna ndinga eto. O yeto tuzolele, o mono ngina vava, mono i activista cultural. Savo mono cultura, savo ndinga eto a Kikongo. Twina vanga mawonsono mpasi vo e ndinga eto a Kikongo kienda kuna ntwala, e ndinga eto ke kividi ko. Savo, luyimbilanga kikilu, yeno lugimbilanga muna ndinga eto a Kikongo. Ntondele kikilu. Ntondele mpe o mono, una kumona kwaku, mono ngina mona e vídeo zaku zina ovanganga, zalwaka kala kwa mono, mambu ma Kikongo mana ovanga, wantu bena kuntwikila, ize kwaku, ongeyo, de frete, ke ilendi vila ko, ize kwaku. Okay. Mavimpi meno, mavimpi kwa tata Kyaku, nzenza eto ya unu. Mavimpi mpe kwa tata André da Silva, mavimpi kwa nengwa Freda, Joana de Freda. Kiuvu ngina kiau, ina kiau kwa ngimbi dieto ya nsi eto ya Kongo. Kiuvu nzolele kuyuvula nkumbu aku ya Kyaku Kyadaff. E kiaku tuzeye vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kansi nsasa ya Kyadaff yadi vava o zaya. Kiaki kiuvu kiantete kuma ina monange wola yete. E kiuvu kianzole kina, nkia nzila ovavanga olanda muna carreira aku ya gimbila, kaka e ndinga eto a Kongo, kuma nge u mwana Kongo. Vo ditadidi kaka yeto wana Kongo, nofwete gimbilanga muna ndinga Kikongo, e kuma muna vanga e sucesso ke ditadidi kwani ndinga ko kuna kwa yeno angimbidi. Twamwene kala aki Master KG, o mu nkunga wa Jerusalem, wavangidi e sucesso omu nza, mu Kizulu kwandi kayimbidila wo. Twamona mpe kala aki Youssou N'Dour, twamona mpe kala aki Alpha Blondy mu ndinga zau. Nkia nzila onge e carreira aku ozolele, vo ndinga nsi eto, ovo ndinga za kinzenza, ngala zina kutuvondanga diaka e Kikongo kieto? Ntondele, i kiuvu kiangu kio. Ntondele, ingeta. Mono yakubama ngina, yakubama ngina muna gimbila muna ndinga eto. Donc, kibena diambu, kibena mpasi ya lukayanu ko na vo vangu mamame. Kibena mpasi ya lukayanu ko, savo. O mono yakubama ngina muna gimbila ndinga eto ya Kikongo. Kansi kima mvwidi o mfunu, luyikamu. O nkangu eto fwete kutuyikama muna vanga e publicité, o mono vo ngimbidi nkunga wa Kikongo. Fwete mona e vídeo za wantu ina begimbilanga o nkunga, bena landa, kinumana twakala kuvo tuna landa e ndinga, e commercial mpe ina vangama. Yona ke. E ndinga ifwete kwendanga kintwadi e commercial. E commercial muito simples. Kibina kwa diambu dia mpasi ko, nkangu vo widi o nkunga wa Kikongo wa Kyaku Kyadaff. Yawonsono bavaikidi muna yimbila o nkunga, bena mio yimbila, bena songa kwa wana, bena vanga mawonsono, bena songa kwa mbele. I una tufwete vanga kinumana o mono ya continuar, yawonsono mpe balanda. Wau e nkumbu ame mono Kyaku, mbuta kiangani ke vwa ko, nzingani va otunga za e Kongo, nkumbu ame mono. Donc, kansi Kyaku Kibakisi, Kyaku. Kalunga. E nkumbu ame Kibakisi. E nkumbu ame Kyaku, mbuta. Kiangani ke vwa ko, nzingani vo ya otunga za e Kongo, e nkumbu ame. Kansi to mono Ingeta. Kyaku kaka, Kyaku, Kyaku. Agora, Kyadaff, nkumbu a mama ame, Fineza. E nkumbu a papa ame, Fernandes. Wau mono Kyaku da Fineza Fernandes, Kyadaff. Ah, ok. Ingeta. Tuyangalele kikilu muna kutu. E mbumba ivaikidi, mbumba ivaikidi. E nza iwidi. Ingeta. Mbumba ivaikidi. Tondele. Ingeta, tutondele mpangi ame kina vo tuyangalele kikilu kwayingi, kikilu muna kwiza vava nsansanda, muna mokena muna ndinga eto a Kikongo. Nanga o unu kia ntete, kansi ke kikadi kia nsuka ko, wasinga vutuka diaka, mpasi diaka twakala diaka ye moko yankaka, kilendi kala kuvo ko yo nsanga ame Maria Masamba kala kuna Brasil, o unu kia kiyandi wadi vo kala, kansi o yeto tubakidi fulu kiandi, o mono yo nsanga ame Joana de Freitas. I dina vo, mpangi ame, ngiangalele kikilu kwayingi muna mokena o vava nsansanda, mu diambu kuna kala muntu akete ko, muntu ampwena kikilu wina, mpasi twavatumuna e ndinga eto ya Kikongo, mwanga. E tamu na Michael Jackson. Ingeta. Ingeta. Michael Jackson. I dina vo. Kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kiangani kiangani. Ingeta. I dina vo, o mvovo a nsuka kwa nge wina, mpasi twakanina kweto nkangu eto wantu mu diambu e ola ilutidi. Yangalele kikilu kwayingi mpangi ame, i dina vo, o mvovo kwa nge wina, ntonde. Bon, o mvovo ame a nsuka ntomene tonda, donc iluvene ngolo zawonsono za nza yayi ye ngolo za zulu, lwakumama, lwakontinuara muna salu kio kinumana e ndinga eto yenda kuntwala. Kadi avo ke tuvangidi wo ko, kena muntu ovanga wo ko. E ndinga eto ndinga mosi ya mfunu, ndinga mosi ya ngolo, yatuka kuna Gabão, kuna Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola. Donc, una tuvova e ndinga eto, una tukala kuvo tuna e kintwadi eto awonso, si twalwaka kwanda. O mono e nzila mvwidi o mfunu, nzila ya France, nsidi wau. Ngienda koko, yayimbila muna ndinga eto, kansi kima mvwidi o mfunu luyikamu lwa yeno awonsono kinumana e ndinga yenda kuna ntwala. Donc, kiese ngina yau, mavimpi meno, mavimpi kwa yawonsono bekundandanga. Mama, e lumbu ikwiza, muna novembre, si yakala kuna Paris, lwiza yeno awonsono kinumana twavanga o nkinzi. Twasongela kwa yawonsono kuvo o mfunu wa ndinga eto, o ndinga eto na ye mfunu wayingi, muna longa o wantu, muna lwaka kuna kwanda, muna songela mpe kuvo o yeto i tuvwidi e ngolo yayi. O yeto, i ko kwatuka o ntinu, i ko kwalwakila e mindele. Donc, yeto i nkwa ngolo, sansa ya. Wow. Yona. Kasi yona kaka yebe. Tukamba lumbu, kuna Paris. E lumbu. E lumbu, e fulu, 11 de novembro. 11 de novembro, kuna Paris, ingeta. E kwe, e fulu kwe, ya salão? E salão kizeye ntete nkumbu ko, si asamuna, si alutwikila, ingeta. Tutona. Watutwikila mpasi twamwanga e nsangu, twavanga o nkinzi kwaku. Kansi o mono kizeye ntete ko keti kwa nkala, kadi nzila ngita kubika fulu kimosi nkwenda, kizolele mpe vova ntete fulu ko. Mbumba. Kansi bosi ko tete singa gwana, twakayane, nani ovo, namba, singa yangalala kikilu vo si ngizidi kwiza kako kikilu kako France kwaku, tune sa vanga nkunga kikilu una wambote. Una kikilu wambote kikilu, yo mpangi eto ni boma una vana nangu, nisa kutuvangila kelele kwa kikilu kia mfunu mfunu. I dina vo, ntondele mpangi ame, e nsangu. Vova kwaku. Não, vova kwaku, vova kwaku, mfumu, vova. I muna ntoka vova nkuvo, bosi tusinga vanga o nkunga kikilu una mfunu mfunu, mpasi o nkangu a Kongo una e nza mvimba batoma yangalala kikilu muna nkunga eto una tusinga yimbila muna Kikongo. Kadi, o yeto Akongo tusidi wa o nkunga mpembe muna nsuni kwani muna visi kikilu wina o kwa ko, solelele, sola kwaku wandombe, okonto kondelo ndumba, kenda leke kimbembe. I dina vo, ntondele kikilu, e nsanga mempeli aka João de Freitas, e mpovo kwa nge wina, se kani nanga mpasi twamanisa kweto, kadi kiese kina, kiayingi kikilu kina, tuna sa kala va ola ye ola, kansi o mpangi ame nanga kuba makena, nzila kina yau, una kelanda, ntonde. Vene kikilu kiambote. Kwa wantu awonsono balandidi e vídeo yayi, live yayi, ibavene kikilu kiambote, kiambote, kiambote. Tuna vingila e site, twasumba e ticket ya concerto. Tuna vingila, savo avo ozaidi mawonsono, ututumina kaka, awe, twamona we tusumbila e ticket, twenda kutala, savo yuna kikilu. Ntondele kikilu. Yoyo. Yoyo kwa yeno awonso. Petela. Yoyo. Ndina, yoyo kwa yeno awonso lutulende mu ntangwa yayi. Bosi diaka tusinga kala diaka, lumbu diaka tusinga kwana no baba, muna ola imosi ina tumokena mu ndinga eto ya Kikongo. Tutondele, lutoma sala kiambote. Kwa yeno awonso lutulende mu ntangwa yayi, tuna kintwadi diaka. Mbote zeno. Yoyo. Masala, ingeta. E kieto kieto, yangani yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu, uwidi, ikonzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Lwiza tala kwenwe. E yala ku lwiza tala kwenwe. E kulu mimi kansi Kongo dia Tungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa.